Ovandu eyuva ra hanyanya nu mari nyanda nawa kombanda yokuvare kwa Tjozondjii, ovipuka omitjira nu mbi hi na marama mavi tuka ondana yokurooroka okukauhara meyuru, ondjoroka i ri movisume. Omayuva tji ya ri 10 ku Ngarano kombura ndji 1991, omukazendu omukwendata Matuipi Kaisuma Katjiru otje riveripa. E veriri ombongora otjihuze tjovihuze tjinge ri otjiveri ku ihe na ina. Operi Tjijandjeua Katjiru wa kotwa nawa mondjuwo yao onene ndji ha kundwa omutumba nawa otjivereko, moruvero ondera ndu ri misoto nomikaravize. Operi Tjijandjeua Katjiru wa zu mu ihe omuyaruke Kaenda Omate, ovanatje va Mukaa Kauhare wombupu ya Nanguze na Mukaa Maendo. Operi Katjiru Omukwendata wa Nandu ya Tjova, ooKapaheraniwa ka Mutikirwa na Kapaheraniwa wa Tjimanamuinyo, ooNawanga ya Tjikundu na Nawanga ya Tjova, ooTukunyina Tukunyina, omarunga ovari wa Kakoto wa Koondoke za Kapona pu ya rara, Kamai wa Rungwengwe nge pingasana na vikoti vya Zoombe, ooTjondundu na Tjombonde, mama Maiya wa Mukaza Hengari, mama Kazemwa Mukwanini, ooKazongarua Katjimune na Kazongarua Mbingasane, ooMukaza Haitjiva wongongo ya Kahomona. Operi Tjijandjeua Katjiru we kuru na tongo nawa mOtjimuti tjovanatje va Tjikundi tja Hiyamurawa, mokahuro koukambi metundu rovanatje va Kapya ka Tjivepa kongwe ya Kazandu. Osikore wa utire mOtjekondo, mongombe ya Kandivi ekondo ndji ri ondura motjizumba ya Kuva. Nu wa karemisa osikore ye kOtjozondjii, ovipuka omitjira nu mbi hi na marama. Operi Tjijandjeua Katjiru ndino onesa yovihako moukoto wa Tjozondjii, nu tjinga zu mu imbo ovandu woviungura ongongo, Ovakwendata, u kaendisa otjiungura tjokuvatera ozosewa novanatje va hepauke morukondwa rwa DRC moukoto wa Tjozondjii, okuvepa oumbanda noukurya otja pomasa nomasorero womoute. Aruhe me ritanga ne rihivi notjihuze tje muwa, omuwa Katjiru wouwa wongongo, wozongoze mosengo noruveze pokati komayo. Ependa romapenda, erenga romapenda ngunda e ri omuingona nao, neyuva nde putara ma yana ovakweyuva woHawari, ovari vozoombe mbe ha ri oviṱi vyozongombe e ri mba tumba ozoombe, ooTjeya na Tjirongo, ooKondemba na Kamana, ooNgeke na Natuwo, ooKavikwa na Tjikwaya, ovari vondwi yozondaura ndji ha rondo ketambo rangombe ai ri ongombe, oona va Kuve noona va Katjiyao, ovari vozondihira mba kanga vi ri pozondjatu, oona ya Ruyombo wondjombo nde ndja ura kaupuka okutambura. Inga wa tonenwa noho oetera oyami yari rohonge ya Rimbu, Omukwendata Omurambo Kaserandu. U turungira mOtjisewa inge puna Mendos Tjazapi.